Amang dongan na i paninggal, komedia. Tu dia ma hululuhon damang. Enak kan galun. Amang unga dapang. Memang ikhlas ma inna. Inna na dua-dua ramai. Amang i ma na so tarlupahon hamu do amang. Ai ra tu dolok tu toruan do ton. Jotjot do au marbadai do ton. Inna ah. Akan ada ganima. Ingot. Amang i ma na so tarlupa guna. Inna. Tu dia ma hululuhon damang. Inna tu. Au tak elo ma dua be ya pola hareng otom be dak dan lagi ma pikiri. Iya. Julluk-julluk na i ma. Julluk-julluk didokhon. Langsung ko harua. Nasib be hatamu. Dok do julluk-julluk na i bah. Asal ro sian luar i pintor ijulluk. Jala i do make ya. Taro do amang tetok siak kode daripada manutup pintu, anggo pintu ni jendela na otak ke atutu. Pintu dibuka do to. Tapi coba. Aduh, tahe bah. Inna tokan, memang nggak bodoh-bodoh ya toh. Jadi cukup kok. Dang negatif attong, dang negatif. Dang negatif attong ya. Iya, ini dia. Julluk-julluk. Hau hau no. Jadi ro mamu seter no. Bolo-bolo ni nanai. Unga unga. Ah, lah. Oh lama ini bobo. Lai mana bang alu julluk ko. Bako julluk. Tetapi bertahan pada pilihan. Karena bertahan pada pilihan. Julluk-julluk si padu woi do i. Untuk bertahan pada pilihan. Aduh, tahe bah. Lalu dia mengkel au. Main apa? Mas Aulong mengalami. Jadi, inna mattong muse. Amang unga dapang unga ah. Inna mardemban ma jo mardemban. Tapi kan dongan non serius ia kan unga, atupi jo demban i. Pele jo tompung ise do omat ari na i on inna. Ya tupi. Naeng mardemban. Ai on do pining. Supaya Oh, lihat buku, oh, lihat buku nonton. Amang na i tu dia i manang tu. Ai on do pining. Pining, pining dulu lu ete. Pining. Iya, pining lah, tong. Kan molo mardemban ko na do, tong. Iya, tong. Pasti. Apa nama dok ini, be? Eh, dok pining, tong. Ingo di mana tu, tong? Pasangan ma. Ai on do pining. Markas Timur. Bukan satu. Ah, tahe bah. Cuna i bah. Eh, sudah itu salah-salah. Main bola dia, Harus percaya dengan.